Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ang kơ Khua Yang. Tơbiă mơ̆ng anŭn, gơñu găn čar Galilê, hăng Yêsu Khua ƀu kiăng kơ arăng thâo ôh, yua kơ Ñu pơtô ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Arăng amra jao ba Pô Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing mơnuih, hăng gơñu amra pơdjai Ñu. Laih Ñu djai, hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip. Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp anŭn, hăng gơñu huĭ kơ tơña Ñu. Gơñu truh pơ Kapharnaum, mŭt amăng sang, Yêsu Khua tơña gơñu: Hơgĕt gih pơpơkal rŏk jơlan? Gơñu dŏ iăt, yua kơ rŏk jơlan gơñu pơpơkal tơdruă hlơi prŏng hloh. Ding dŏ, Yêsu Khua iâu khul ƀing 12 hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tuč rơnuč kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn Yêsu Khua mă ha čô čơđai muai, pioh tŏng krah gơñu, laih pi čơđai muai amăng tơngan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi čơkă ha čô čơđai muai kar anai mơ̆ng anăn Kâo, pô anŭn čơkă Kâo. Pô čơkă Kâo, ƀu djơ̆ ñu čơkă Kâo ôh, samơ̆ čơkă Pô mơit laih Kâo. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh, adơi amai adơi ayŏng, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơ̆m hrơi Khua tal 25 thŭn anai. Tơlơi mơak klă anŭn mă amăng mơ̆ng hră ơi Markô, črăn 9, mơ̆ng glông 30 truh pơ 37. Ha wơ̆t dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ Ñu amra añ kơ tơnap. Samơ̆ ƀing pô tui Ñu anŭn ƀu hluh ôh. Tơlơi ñu ƀu hluh ôh, jing amăng tơlơi ñu pơrơjah pơpơkal, kiăng kơ thâo amăng ƀing gơñu jing prŏng hloh. Tui anŭn yơh, mơnuih ta kiăng ngă prŏng. Kăn kơ Yêsu Khua Ñu ruai kơ gơñu anŭn, bruă Ñu anŭn Khua Yang, biă dah añ djai tơnap mơ̆ng tơngan mơnuih. Hăng Yêsu Khua laĭ: Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tuč rơnuč kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn Yêsu Khua mă ha čô čơđai muai, pioh tŏng krah gơñu, laih pi čơđai muai amăng tơngan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi čơkă ha čô čơđai muai kar anai mơ̆ng anăn Kâo, pô anŭn čơkă Kâo. Pô čơkă Kâo, ƀu djơ̆ ñu čơkă Kâo ôh, samơ̆ čơkă Pô pơđar laih Kâo. Anŭn yơh kar hăng kâo laĭ laih. Kiăng kơ čơkă Yêsu Khua, kiăng kơ čơkă Ama Adai, kiăng kơ dưi dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua hăng Ama Adai, ta brơi lui ta pô abih tih. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua añ kơ tơnap. Ñu lui Ñu pô lơ̆m arăng pơdjai Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ñu jing hông hăng Ama Adai dưi pơbă Ñu hăng Jua Adai. Ñu jing Adam či lĕ mơnuih. Tuč kơnuč Adam, tuč kơnuč jing jua pơhơdip. Anŭn kah jing tơlơi hơdip biă. Hơdip mơ̆ng Jua Adai kah jing tơlơi hơdip biă. Ta juăt hơdip ƀai jua, mơ̆ng jua lŏn ta juăt hơdip. Ta juăt hơdip mơ̆ng jua mơnuih. Samơ̆ tơlơi anŭn aka ƀu truh ôh tơlơi hơdip mơyang. Tơlơi hơdip mơyang jing tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Kiăng kơ Jua Adai jing abih tih amăng ta. Ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, yua anŭn yơh ta rơbat tui Jua Adai amăng djŏp mơta. Mă kiăng kơ hmâo bă blai kơ Jua Adai, kiăng kơ hơdip tui Jua Adai amăng djŏp mơta, ta lui tơlơi ta pô. Ta lui tơlơi mơnuih ta juăt. Ta lui tơlơi hơdip lŏn tơnah. Anŭn kah, amăng tơlơi ta lui anai anŭn jing tơnap yơh kơ ta. Jing tơnap yơh kơ mơnuih ta. Kơ yua dah ta juăt pơgang ta pô lĕ. Kah hăng nơ Jrai ta lĕ asâo rơwang pơgang pô. Anŭn. Pơgang ñu anŭn jing rơwang rơweh ƀu hmâo hơget ôh, samơ̆ ñu ăt pơgang lĕ ñu pô mơ̆n. Tui anŭn yơh ta ƀu kiăng ôh lui ta pô. Tơlơi anŭn. Tơlơi anai anŭn, ta rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo tui anŭn lĕ, ta ƀu hmâo lui ta pô anŭn, jing ta bơrơjah tơdruă ƀing ta nanao yơh. Bơbơkal tơdruă ƀing ta nanao, kiăng kơ thâo hlơi prŏng hloh, hlơi thâo hloh. Ta tha, biă dah ta jing kah hăng čơđai muai. Anŭn kah, čơđai muai anŭn, ñu hmâo ƀing tha, ƀing amĭ, ƀing ama dŏ tom ñu. Tơdah ñu thâo lui ñu pô, hăng ñu hơdip mơ̆ng amĭ ama. Hăng Yêsu Khua lĕ, tơdah ta hơdip tui anŭn lĕ, jing ta čơkă tŭ Yêsu Khua yơh anŭn. Čơkă tŭ biă mă. Ƀu djơ̆ čơkă tŭ Yêsu Khua tơdơi kơ anŭn ƀu brơi ôh Yêsu Khua jing abih tih amăng ta anŭn. Aka ôh, aka ôh anŭn. Hăng Yêsu Khua lĕ, lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua, jing ta čơkă tŭ Ama Adai, Pô pơđar lĕ Yêsu Khua rai hăng ta. Anŭn yơh Khua Yang Adai, Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua, ñu kiăng jing abih tih amăng ta. Ñu kiăng jing bă blai amăng ta. Kiăng kơ mơnuih ta jing ană Ama Adai. Kiăng kơ mơnuih ta hơdip mơ̆ng Ama Adai, mơ̆ng Yêsu Khua, mơ̆ng Jua Adai. Anŭn kah jing tơlơi hơdip biă, hăng anŭn kah ta hmâo tơlơi hơdip mơyang. Anŭn kah jing tơlơi hơdip hiam, tơlơi hơdip hlŏng lar. Hmâo kơdrưh, hmâo pran kơtang, hlŏng lar, nanao, tui anŭn. Yua anŭn yơh tơdah ta ƀu kiăng lui ta pô. Yêsu Khua lĕ, mă ih ƀu lui anŭn, mă ih hmâo abih lŏn tơnah kơ ih, samơ̆ ih rơngiă ih pô. Hơget hmâo yua kơ ih? Hơget hmâo yua kơ ih? Tui anŭn yơh anŭn, tơlơi Yêsu Khua añ kơ tơnap anai anŭn, ta brơi hluh glaĭ, pơmĭn glaĭ. Ƀu djơ̆ yua kơ ñu tơnap, ƀu djơ̆ yua kơ ñu ruă, ƀu djơ̆ yua kơ ñu mlâo hio. Biă dah yua kơ ñu lui ñu pô, ñu jing hông. Hăng Ama Adai dưi pơbă ñu hăng Jua Adai. Mơnuih anŭn, pô Adam anŭn, Adam tuč rơnuč anŭn, anŭn kah mơ̆ jing Jua pơhơdip. Hăng tơdah ta thâo lĕ, ƀing pô hmâo bă blai kơ Jua Adai, ñu dưi pơhơdip ñu pô, laih dơ̆ng ñu dưi pơhơdip brơi kơ lu mơnuih pơkŏn. Lu mơnuih pơkŏn. Anŭn yơh. Tuč kơnuč anŭn, kâo či laĭ Jua Adai. Anŭn yơh. Anŭn. Ta lui ta pô kiăng kơ Jua Adai jing abih tih amăng ta. Rơkâo Ama Adai Yêsu Khua brơi Jua Adai kơ abih bang ƀing ta. Bơni kơ ƀing ta hmâo hmư̆ laih.